Plak po pa mawh tax yiex miex kuing, ec o pu, kawn rai pui meung haktiex, ku du ku da, dong pui. Sadawa khawm uik, sadawa ot daux rawm, sadawa hu priang tiex, sadawa pu priang ma, kieh bie nyawm ot mhawm koe, lang im prim ju. Hafun don tiang, si ngaix in, sang kieh hi mong mong lox dom kah dham, son ju ex, son ngai lawng rhawm, son nyawm rhawm, mawh bhawana ba yong le. Siu sing a. Hokin meditation a. Lox krai paing ge, lox Bali, kah Bali mawh bhawana. Bhawana ba on mawh pa tix ah? Bhawana mawh pa yuh ix, mhawm tix yuh hun. Nai daux rhawm, daux ju ix ah, mawh bhawana. Kan nai bhawana daux, daux ju ix in, koe eng lawng rhawm, nim rhawm, sua rhawm ya. Ang rhawm ix hu plak seh plak lawng. Phan nim rhawm ix, ah hi lox mawx, keud hi kaing mawx, yuh hi kaing mawx, ang lut yie yie, ang kloc yie yie, yang mawh nan. Bhawana ba on mawh mhawm, si tang ting krax ting krawng son ju ex ku kaux daux pui. Bhawana ba on mawh koe ra ceu ah, samatha bhawana, samathi. Yuh ix rhawm tix nim, son sang pon samathi, son sang nim rhawm, son sang ngai lawng rhawm yon, mawh samatha bhawana. Vipassana bhawana mawh, ti vipassana mawh jhak ex, kaing mawx ang ah, krawng mawx ang ah. Krawng mawx ang ah, jhak ex hoik krax tauh, jhak ex loi, jhak ex krax tauh, rauh rauh, num num, nim nim, mawh vipassana. Om jhak pui ka, ak jhak phi lo, ix jhak loi, you know. Jhak phi krax ka, ix jhak krax krum, ix jhak krax tauh. Ye phi tix kaux, ix jhak krax du kaux, mu jhak ix rhawm. Rhawm mhawm, rhawm keud, jhak ix rhawm, nawh. Rhawm lobha, rhawm dosa, rhawm moha, rhawm mhawm, rhawm ang mhawm. In mawh vipassana. Jhak ix rauh, in mawh vipassana. Tha khi on jhak ye yo ang nyang mawh. Koe tix jhak ang ka jawng, yawng tix phloh phlai tha thai, yawng tix ngrai hu, yawng tix krai. In mawh vipassana. Tha khi on ang yawng tix ngrai ang dok dukkha jhak yo ne. Mawh anicca lie, yo yo mawh anicca, o ang ka jawng, ang ka dukkha, mawh kam ang ka yawng tix laux. On dok dukkha cha yawh, kha yawh mawh ex. Phan laux rhawm ix ka ang nyawm, ka doi ka ang nyawm kaw mang mawh khot. Mieh khot keu nyi bien rhawm ix ang nyawm, ka doi ka ang nyawm kaw khot tix bin mawh dukkha, mawh ang ka jawng. Phan ka jawng ang nyawm, da jhak mhawm kriang ku bawk ku yam, ang koe ta bieng haktiex. Mawh kawm ang ka jawng on, in koe dukkha cha yaux kawm, ix ang nyawm rhawm kawm, dukkha. Anatta mawh ang hot rhawm ix, baw khot, baw laux, baw krai, baw luan hu ah he, ang chi tix krax tix krawng. Reng mawx ang ah, chi tix luan hu, chi tix krai hu, ang hot rhawm ix. Ang om si khom ix, mawh anatta. Chen jhak ix, ti ngai tix jhak mawh anicca dukkha anatta kin mawh vipassana kon. Yuh hi ku ngaix ku ngaix, kwa lih kwa le chen. Lac lih tix lac lih ra ken min in mawh samatha bhawana, son sang ngai lawng rhawm ix. Ai yuh ang chi ang keud rhawm ix. Om ai, ai sawm ang chi yuh nawh. Kan ang rhawm ix nim, pui suk sak wok weh wong waing dukkha kha yaoh. In mawh krawng kha yaoh yang mawh nan. Si riang ku kaux daux pui yuh kaing bhawana kaing dham nawh. Ang mui uik nyung tien ra yen dep phak ra phak, ang mui uik kum e phon. Ting bon son, son ju ix ju in yam in, lak khaix sa si we sa ju khaix sa. Bhawana in si tang ting krawng ting krax, ting bon son, son ju ix. Hai si riang ix yuh kaing bhawana samatha vipassana. Ye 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 yawng ba mawh magga nyana phala nyana ku kaux daux pui sa hei. Nibbanassa paccayo hotu. Sadhu sadhu sadhu.